Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Олна Хуралын депутатнр давсн зурһадгч хургин 26-гч сессьт региона хазна туск күүндвр тогтав. Ут тоодан 27 сурврмуд хәләгдв. Энүнә тускар мана дарани зурцд тодрхаһар хәләтн. Хальмг Таңһчин Олна Хуралын 26-гч сессьт 27 депутатнрас 24-нь орлцв. Сүүрин өмн цаг урдас цолан буулһсн депутат Булган Ангирован ормд Ольга Сердюкован кандидатур хәләгдв. Энүнә хөөн депутатнр сессьт хәләгдх 2021-гч болн зураһар 2022-гч болн 2023-гч җилмүдин хазнд орулгдсн сольлтсиг авв. Дәкәд болхла 2022-гч – 2024-гч һурвн җилмүдин закана төсв хәләгдв. Финансин министр Очир Шургучеев таңһчин һурвн җилә һол финансин документин һол сурврмудынь зааҗ, энүг батлх кергтә гиҗ темдглв. Хөөннь федеральн субсидь ирсн хөөн энүнд хүврлтс орулгдхмн. Депутатнр болн комитетмүд пленарн сүүрин өмн белдврин көдлмш давулв гиҗ Олна Хуралын ахлач Анатолий Козачко келв. Региона хазн социальн халхар мөңг илгәх зуратаһар батлгдв. Тер дунд эрүл-менд харлһнд ик оньг тусхагдҗана. Эн халхар олзлх мөңгнә то икдҗәхиг темдглв. Дәкәд болхла 2022-гч җилд социальн дөң авхин төлә дундлсн орун туск закана төсв бас хәләгдв. Энүнә тускар социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева келв. Сессин чилгчд депутатнр кадров болн федеральн закана төсвсин туск тоолврарн хувалцв. Аҗин Светлана, Увшан Очир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Элстд экономикин болн хулд-гүүлһнә министр Дмитрий Троицкий болн хулд-гүүлһнә технологин колледжин элчнр көдлмш өгх улсла харһв. Эн өдр «Баһ наста профессионал» зура җирһлд тохрулһна болн дунд шишлң сурһулин заведеньс төгсәҗәх баһчудыг көдлмшт орулһна сурврмудар күүндвр тогтв. Өдгә цагт хулд-гүүлһнә технологин колледжд 553 оютнр сурчана. Производствин сурһулин ах мастер Роза Очирован келсәр, эдн дамшлтан балһсна предприятьмүд ул деер авхмн. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 18 күн гемнв. 21 күн эдгв, нег күн өңгрв. Инфекционн больницд орсн 259 күүнәс 23 күндәр гемнҗәнә, 14 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 1126 күн бәәнә. Таңһчин райодар эпидемиологическ бәәдл нег кевәрн. Ик Буурла районд тогтсн бәәдлин тускар ах эмч Дольган Бачаев келв. Энүнә келсәр, гемнҗәх болн гемтсн улсла хәрлцсн улсин то тогтнҗана, шинәс гемнҗәх улсин то баһрҗана. Нарт делкән зурачнрин өдр угтҗ Ик Буурл селәнд «Зурач» нерәдлһтә йовудын һәәхүл көдлмшән эклв. Района әмтн нертә болн шин хаалһан эклҗәх зурачнрин 20 зургуд үзв. Ик Буурлд секгдсн һәәхүл бәәрн болн ирсн күндтә гиичнр хурав. Ямаран үүлдврмүд бәәрн әмтнд таасгдсн болхла, кедү цагтан һәәхүл көдлхин тускар мана зәңгәс медҗ чадҗанат. Кикеевин нертә музейин түрүн экспозицд Очир Хулхачиевичин зургуд үзҗ болхмн билә. Өдгә цагт болхла энд аавин нер зүүсн Хулхачи ачинь, Владимир Ашлановин, Александр Поваевин, Юрий Давыдовин, Халга Поваеван болн нань чигн зурачнрин зургуд ирсн улс үзҗ чадҗана. Мана һазр билгтә улсарн байн гиҗ Ик Буурла әмтн темдглв. Дорас өсҗ йовх үйнр болхла бас билг-эрдмд дурта улс болҗ һарв. Виктория Инджикован тоолврар, «Зурач» төсвин һол күцл хальмг зурачнрин эрдмлә олниг таньлдулһн болҗана. Музейин көдләчнрин тоолврар, иим һәәхүл Ик Буурла әмтнд эн цага сойлла таньлдх арһ өгчәнә. Иим тоолврарн һәәхүлин гиичнр Олна Хуралын депутат Борис Муджиков болн Хальмг Таңһчин сойлын зөөр харлһна заллтын ахлач Камиль Маркеев хувалцв. Эн һәәхүлд нертә болн баахн зурачнр зургадан үзүлгдҗәнә. Ик буурлахн эндр ирәд эн һәәхүлд хәләһәд ик гидгәр соньмсҗана. Далад л әмтс йир таасгдҗана, хәләҗәнә. Тегәд цааранднь би бас эврә күүкдмүдән нааран авч ирәд бас үзүлнәв. Нанд бас йир таасгдв. Урднь һәәхүл Баһ Дөрвдә районд көдлсмн. Ик Буурла әмтн һәәхүлиг бар сарин 15 күртл хәләҗ чадҗана. Энүнә хөөн һәәхүл Хар Һазрт одҗ көдлхмн. Бембиновин Данара, Увшан Очир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Ик Буурла район. Баатр Басанговин нертә келн улсин театрт «Санлын пояс» нерәдлһтә шин наадн үзүлгдхмн. Эн наадн хальмгуд Сиврт туссн җилмүдт нерәдгдҗ, көгҗмин болн театрин халхар давсн «Горькие вехи» марһана төсвсин әңг болҗана. Түрүн болҗ наадыг бар сарин чилгчәр Санлын өдрт нерәдҗ үзүлгдхмн. Наадыг баһчуд, баһ наста мана көдләчнр һарһҗана гихм. Ода эн наадыг бичсн Москвад литературн институт чиләсн күүкн, Герл Бадаев гидг күүкн, көгҗм бичҗәхнь Манҗин Гиләнә болҗахмн. Зурачнь Елена Варова, найрлагчнь Алексей Сарангов болҗахмн. Эн наадыг бидн баһчудт нерәдҗәнәвидн. Эн һашута тууҗин тускар ода яһҗ хәләцинь медхәр седҗәнәвидн. Ода мана өвкнр, медәтнр эн һашута өдрмүд зовад һарсн, ода эндр босҗах баһчуд тер өдрмүдин тускар ю санҗахнь гиһәд маднд йир соньн болҗана. Тегәд би үрвр кеҗәнәв, эн декабрин чилгчәр 24-д, 25-д, 28-д ирцхәтн гидг үрвр кеҗәнәв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.